السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. سامعین و ناظرین، اللہ تعالیٰ کٔرنو تُہۍ پننِس خٲر و برکتس اندر جاے، بیٚیہِ رٔچھنو آفات و بلیاتو نِش، بیٚیہِ کٔرِن اللہ تعالیٰ یتھ اُمتس پٮ۪ٹھ پنُن رحم و کرم نٲزِل۔ ماہِ رمضانٕچ آمد چھِ قریب۔ اگرچہِ أسۍ یِمن معاملاتن متعلق تۄہہِ برونٛہہ کنہِ چھِنہٕ زانٛہہ تہِ میڈیا تھرو یِوان، مگر کینٛہہ حالات چھِ تِم آسان یِمن أسۍ ناگزیر چھِ ونان۔ ییٚتہِ انسان سٕنٛز گردن چھِ نمان، ییٚتہِ انسان سُنٛد وجود چھُ لرزان، ییٚتہِ انسٲنیتس برونٛہہ کنہِ دامن پھٔہلاونہٕ خٲطرٕ چھُ انسان مجبور گژھان۔ اتھ سلسلس اندر چھِ أسۍ زندگی منٛز اکہِ لٹہِ تۄہہِ برونٛہہ کنہِ آمٕتۍ أکِس بچس متعلق، یتھ تۄہہِ واریاہ زیادٕ قابلِ افتخار کردار چھُ پیش کوٚرمُت، یتھ پٔتۍ کِنۍ أسۍ سٲری ذمہ دار چھِ تُہنٛدِس جذبۂ ایثارس سلام پیش کران۔ اَز چھُ ضلع اسلام آباد کہِ حوالہٕ اکھ سُہ کیس، ییٚمہِ کیسن سٲنِس وجودس نہ صرف تھرتھراہٹ کٔر پٲدٕ، بلکہِ چھُ سون وجود وٕنکیٚنس لرزان۔ ییٚمہِ نقطہٕ نگاہ کہِ اکھ بچی، اکھ یۄس نوجوان بچی، 17 ؤرِش بچی، زرکُن نسا ناوٕچ، یۄس زن پننِس عزیز شفیق تہٕ محترم مسعود احمدٕنۍ بچی چھِ، الحمدللہ، یِم زن سلفیہ فاؤنڈیشنس برونٛہہ کُن آیے پنُن دامن پھٔہلٲوِتھ کہِ أمِس بچی ہسا چھِ کڈنی ہُنٛد معاملہٕ، یتھ متعلق وٕنکیٚنس میڈیکل ایڈوائس چھِ، کم از کم چھِ 60 لچھن رۄپین ہٕنٛز ضروٗرت۔ تۄہہِ سارنٕے چھُ معلوم کہِ سلفیہ فاؤنڈیشن تہٕ باقٕے یِم زن این جی اوز چھِ، تِم کوٗتاہ چھِ اتھ معاملس اندر ہٮ۪کان تعاوُن کٔرِتھ۔ یِمو چھُ، یتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ ونان، پنٕنۍ کھۄر تہٕ پنٕنۍ اتھٕ سٲری کامہِ اننہٕ پتہٕ کینٛہہ رقم ہیوٚکمُت جمع کٔرِتھ، مگر امہِ باوجود چھِ وٕنکیٚنس یِم انتہٲئی زیادٕ پریشٲنی ہٕنٛدِس عالمس اندر، کرب و اضطراب کِس حالتس اندر، ییٚتہِ سورُے گرٕ چھُ دۄہس راتس واویلا کران آسان، اشک آلود آسان۔ نہ صرف یِم، یِہٕنٛز تہِ کہانی، ییٚلہِ یِہٕنٛز کہانی چھِ سماعت فرماوان انسان، تتہِ چھِ سٲری اشک آلود سپدان۔ ژور بٲژ چھِ وٕنکیٚنس، ژورؤنی بٲژن چھِ اکہِ نتہٕ بیٚیہِ طریقہٕ وٕنکیٚنس تِم معاملات، یِم معاملات میڈیاہس برونٛہہ کُن انُن، انسان چھُ واریاہ زیادٕ کھوژان، کیازِ انسٲنیت گٔژھ نہٕ لرزٕنۍ یہِ بوزنہٕ پتہٕ۔ موج، سۄ تہِ چھِ اتھ معاملس اندر، کڈنی ہٕنٛدِس معاملس اندر، بیٚنہِ، سۄ تہِ چھِ اتھ معاملس اندر، مول تہٕ یہِ تہِ چھُ وٕنکیٚنس ووتمُت اتھ معاملس اندر، کڈنی ہٕنٛدِس معاملس منٛز کمزوری ہُنٛد شکار۔ أمِس ٲس وٕنکیٚنس پننہِ جایہِ، بہٕ کرٕ بُجرٕ کِس عالمس اندر پنٕنۍ کڈنی پیش پننہِ بچی، مگر سۄ چھنہٕ اتھ قٲبل، سۄ تہِ چھِ بٮ۪مارِ ہٕنٛز شکار۔ موج گٔے تیار، بہٕ کرٕ پنٕنۍ کڈنی پننہِ بچی ہٕنٛدِ خٲطرٕ پیش، مگر سۄ کڈنی تہِ چھِ، سۄ موج تہِ چھِ اتھ بٮ۪مارِ اندر مبتلا۔ عزیزو، شفیقو، رفیقو، گوٚبرو، کٔشیٖرِ ہٕنٛدیو تِمو مُسلمانو، یِمو پنٕنۍ تاریخ تِمن عظیٖم سُنہری حروفو سۭتۍ چھِ رقم کٔرمٕتۍ، یتھ پٔتۍ کِنۍ لچھہِ بٔدۍ تہٕ کرور بٔدۍ انسان چھُ تۄہہِ دعایہِ خیر دِوان۔ اَز دِیِہ بیٚیہِ تۄہہِ سورُے مُسلمان اُمت دُعا، ییٚلہِ تُہۍ زرکُن نسا سٕنٛدِس اتھ اکاؤنٹس اندر پننہِ بساط مطابق 500، 1000، 10000، یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ہفتہٕ دِژاو اَسہِ پٔتمِس کیسس اندر ٹائم، اَز چھِ یوٗتاہ پیٚلہِ تیوٗتاہ، أکِس ہفتس منٛز زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ گوٚژھ أمۍ سُنٛد مطلوبہٕ رقم جمع گژھُن، یتھ اندر یِم 60 لچھن رۄپین ہٕنٛدۍ چھِ وٕنکیٚنس واریاہ زیادٕ ضروٗرت مند۔ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس عظیٖم عوامس نِش 60 لچھ رۄپیہِ جمع کرٕنۍ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ نامُمکِن، بلکہِ چھِ یہِ وِدِن ڈیز تہٕ وِدِن اورس کٔشیٖرِ ہُنٛد مُسلمان اتھ اکاؤنٹس منٛز جمع کرن وول۔ مےٚ چھِ پوٗرٕ وۄمید، انشاءاللہ۔ بیان کوٚر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاو، اگر تُہۍ یژھان چھِو پگاہ گژھِ قیامس دۄہ اللہ تعالیٰ مےٚ پانس قریب انُن، پگاہ گژھِ قیامس دۄہ مےٚ قریب انُن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تِمو کوٚر تیٚلہِ بیان، تیٚلہِ ٲسۍزیو میانٮ۪ن تعلیٖماتن پٮ۪ٹھ عمل پیرا سپدان۔ تِمو کوٚر بیان، یُس یِتھٮ۪ن معاملاتن اندر پنُن مدد کرِ پیش، سُہ ہسا چھُ كالمجاهد في سبيل الله، أو القائم الليل، أو صائم النهار، سُہ ہسا چھُ تتھ برابر زن چھُ دۄہس روزان روزدر، زن چھُ راتس آسان قیام اللیل کرن وول، شب بیدار۔ یہِ چیٖز ملحوظ نظر تھٲوِتھ، اگر یژھان چھُ أسۍ گٔژھۍ نامۂ اعمالس منٛز تھاوٕنۍ زندگی بھر شب بیدٲری تہٕ روزدٲری، تیٚلہِ چھِ زرکُن نسا کوٗر وٕنکیٚنس تۄہہِ تہٕ مےٚ آلو کران۔ یہِ آلو چھُ مےٚ طالبِ علمہٕ سٕنٛدِ ذٔریعہٕ تۄہہِ تام واتناونہٕ یِوان۔ یہِ آلو چھُ میون زُو بچٲیِو۔ بہٕ ہسا کرٕ ہا پننہِ زندگی ہُنٛد ژونٛگ روشن، بہٕ تہِ ہسا کرٕ ہا خۄشحال زندگی بسر، بہٕ تہِ ہسا کرٕ ہا اسوٕنۍ زندگی بسر، مگر میانہِ ذٔریعہٕ چھُ سورُے گرٕ اشک آلود وٕنکیٚنس۔ یِم دۄہس تہِ ودان، یِم راتس تہِ ودان، یہِ سورُے ٹاوُن ییٚلہِ یِہنٛز یہِ داستان چھُ بوزان، سورُے ٹاوُن چھُ اشک آلود سپدان۔ لہذا بلا لحاظ مسلک و جماعت، أسۍ چھِو نہٕ تۄہہِ زانٛہہ گٔمٕتۍ دامن پھٔہلاوان۔ اَز چھِو أسۍ أمِس 17 ؤرشہِ کورِ متعلق تۄہہِ برونٛہہ کنہِ دامن پھٔہلاوان۔ أکِس ہفتس اندر دیٖتو اسہِ یہِ رقم جمع کٔرِتھ۔ بیان کوٚر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، یُس ییٚتہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس مصیبتس دوٗر کرِ، تٔمۍ سُنٛد مصیبت کرِ دُنیاہس تہٕ آخرتس منٛز دوٗر پروردگار۔ یُس ییٚتہِ کٲنٛسہِ اتھ معاملس اندر معاون و مددگار سپدِ، زن کوٚرُن برابر ماہ رمضان کٮ۪ن 30 دۄہن مسجد نبویس اندر اعتکاف۔ یُس کٲنٛسہِ بٲے سٕنٛدِس مصیبتس منٛز تٔمِس سۭتۍ روزِ توٚت تام، یوٚت تام سُہ مصیبت دوٗر گژھِ۔ فرمووُکھ، یہِ چھُ مےٚ پسند، زن کوٚر مےٚ رٮ۪تُک اعتکاف مسجد نبویس اندر۔ یُس یژھان مسجد نبوی بغٲر ییٚتے سُہ ثواب پننِس اجر و ثوابس منٛز پیش کرُن، تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ چھُ بہتریٖن موقعہٕ۔ زرق النساء کوٗر چھِ وٕنکیٚنس ژےٚ تہٕ مےٚ آلو کران، دپان، مےٚ کٔرۍتو یتھ معاملس اندر مدد۔ انشاءاللہ روزِ اسہِ وۄمید بیٚیِس جمعہس تامتھ۔ جمعہ دۄہ گژھٕ بہٕ طالبِ علم جامع اہل حدیث شیر باغس اندر اعلان کرُن، مولوی صٲب، یتھ ژےٚ گُزٲرِش کریایتھ، سۄ گُزٲرِش حض گٔے برابر۔ اسہِ حض گوٚو مطلوبہ رقم، یُس کم از کم 60 لچھن رۄپین ہُنٛد چھُ، سُہ حض گوٚو اسہِ جمع۔ انشاءاللہ العزیز، بہٕ دِمہٕ تۄہہِ یِنہٕ وٲلِس جمعہس اندر خوشخبری۔ اللہ تعالیٰ بچایوٕ آفات و بلیاتو نِش، بیٚیہِ کَرِوٕ اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کِس شفاعتس، ماہ رمضان کِس برکتس، خیرس تہٕ عظمتس امیدوار۔ یِژھو آزمٲیشو نِش دیٖوٕ نجات ییٚتہِ اور پروردگار۔ یِم امہِ بغٲر تہِ باقٕے بیمار، تِمن تہِ کٔرِن اللہ تعالیٰ شفایہِ کاملہ، شفایہِ عاجلہ۔ یِتھیو مصیبتو تہٕ یِژھو آزمٲیشو نِش دِیَن نجات پروردگار۔ اگرچہ مسعود صٲب ٲسۍ نہٕ یژھان برونٛہہ کُن یُن، مگر بچہٕ سُنٛد دود، یہِ ہیٚکہِ کٲنٛسہِ کھۄرٕ تہِ رٔٹِتھ، یہِ ہیٚکہِ کٲنٛسہِ دامنس تھپھ تہِ کٔرِتھ۔ کیازِ؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، ان الولد مبخلۃ، مجبنۃ، محزنۃ۔ اولاد چھُ بزدل بناوان، اولاد چھُ بخیل بناوان، اولاد چھُ محتاج بناوان، اولاد چھُ جہالت تہِ کرناوان۔ مسعود صٲب چھِ وٕنکیٚنس تۄہہِ برونٛہہ کنہِ سانہِ ذٔریعہٕ دامن پھٔہلاوان، یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ باقین مواقعن پٮ۪ٹھ چھُ یہِ سون دامن پھٔہلاوُن پننہِ جایہِ قدر و منزلتس اندر پیش کوٚرمُت۔ اَز تہِ کٔرِو تُہۍ یتھ اپیٖلہِ پٮ۪ٹھ پنُن پان وفادار و وفا شعار پیش۔ اطراف و اکنافن پٮ۪ٹھ واتہِ یہِ مسیج، اتھ آسہِ سٲرٕے ڈِٹیل دِتھ۔ انشاءاللہ جمعہس تامتھ کٔرِو تُہۍ پنُن پان اتھ معاملس اندر أمۍ سٕنٛدِس بچاوس منٛز پیش، أمۍ سٕنٛدِس علاج و معالجس اندر پیش۔ تۄہہِ بچایوٕ، تُہنٛدِس ذُریتس، اولادن، تھُرِ مُرِ بچایوٕ یِژھو آزمٲیشو نِش پروردگار۔ کٔرِو تعاونوا علی البر والتقویٰ ہس تحت وٕنکہِ پٮ۪ٹھٕے، یُتھُے یہِ اپلوڈ، یہِ کلپ گژھِ، تمے ساتہٕ کٔرۍزیو پننہِ بساط مطابق 10,000، 5,000، 4,000، 500، 200، 100، ییٚمِس یہِ طاقت آسہِ، یتھ اکاونٹس منٛز جمع۔ جمعہ دۄہ آسن خصوصی 5 منٹ تُہنٛدِس دُعاہس منٛز، یِم زن اتھ ڈایریکٹلی تہٕ اِنڈایریکٹلی اتھ منٛز اسہِ تعاون کرن۔ اگر کانٛہہ فِزِکلی ویرفِکیشن تہِ آسہِ یژھان، یتھ آسہِ باضٲبطہٕ طور نمبر دِتھ، أسۍ ہٮ۪کو ایڈرس تہِ دِتھ، تُہۍ ہیٚکِو فِزِکلی تہِ أمِس بٔچی باضٲبطہٕ طور پانہٕ وٕچھِتھ، یہِ کتھ حالتس اندر چھِ وٕنکیٚنس۔ أسۍ کٔرۍ اوے مجبوٗر، نتہٕ چھِنہٕ أسۍ یِمن موقعن پٮ۪ٹھ تۄہہِ برونٛہہ کُن یِوان کینٛہہ۔ أسۍ چھِ کوٗشِش کران مسجد منٛزٕے، سلفیہس منٛزٕے یِمن بٮ۪مارن مدد کرُن، مگر یہِ چھُ ہیوٗج اماوُنٹ یُس نہٕ اَسہِ سلفیہ تھرٛوٗ تہٕ پننہِ جماعت تھرٛوٗ ہیوٚک پوٗرٕ کٔرِتھ کینٛہہ۔ اگرچہِ أسۍ تہِ چھِ الحمدللہ پننہِ بساط مطابق جمعیت تہٕ باقٕے اتھ معاملس اندر پیش پیش، مگر وٕنکیٚس اوس یہِ سانہِ بساط نٮ۪بر، اوے گٔے أسۍ تۄہہِ برونٛہہ کنہِ دامن پھٔہلاوان۔ رب رٔچھنو آفاتو بلیاتو نِش، بیٚیہِ تھٲینو پننِس امن و حفظس اندر، بیٚیہِ کٔرنو اللہ تعالیٰ ہمیشہِ صحت عطا، ایمان عطا، خیر عطا، بھلٲیی عطا۔ بیٚیہِ یہِ کینٛژھا تعاوُن کٔرِو، تتھ کٔرنو کم از کم 700 گنہٕ فوراً اجر عطا پروردگار، ان گنت کٔرنو لاتعداد امیُک اجر و ثواب عطا پروردگار۔ و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔